Monrang ne, tuai bul, fambi menrek we a sembesembel, wop mas wop tak na terop, na inem sembel, wop bul, wop sap, bebe i more, ale wop kaikai, wop i as besil dom i more, wop tak na talembang bul, wop fir dom i more, ale wop sembotak am sembel. Bifo, taem we yu wantem katem wan bunara, yu wantem mekem wan bunara, yu mas go lo bus, yu katem wud blem, from yu gat spesel wud lo bunara, blo mekem bunara. Yu mas katem wud ya i kam, ale yu sapenem, yu sapenem go finis, yu mas sikrasem, taem yu finisim, yu mas go katem rop blo nambanga i kam, yu karemaot skin blem, afta yu tantanem, yu mekem i drae smol finis, yu tanem smol finis, yu tantanem go finis, ale yu jes stap karem, yu pasem lo bunara ya nao. Monrang ne, tuai bul, maten to tondal na tal taem ruo. Sue ne vanes kan, taem usur sel ne vanes kan, unrong le wotau, ne ulsem betap ngkar sel, unrong le wotop, wotau, ne sui ne was, ulus, fambi ulus ne was ngkar sel, ukul, unrong le wokul, ngai se wopo wotin. Blai ne wop tau, blai wop we ferendau, na wop te i mo i sau. Bifo, taem ol olfala oli stap antap, olsem i no gat fulap kakae lo rod yet. Taem yu stap folem rod ya i go, sapos yu hangre, yu save kakae, yu luk ol frut lo rod, olsem nakafika, o aranis, o wael yam. Sapos yu hangre, yu save tekem wael yam, yu go rusum, blo yu kakae finis, blo bae yu save go kasem lo vilej antap. Na wilem, alem botak le ses le wilem, masi, na wilem i lemben raon bot, menrek wop gutmen hem sembel, wop laus ori hem. O unrong le woun. Big reva, yu no save karem naora lem from big reva, hemi bigfala reva. Yu wantem karem fis, yu mas yusum bunara nomo, blo bae yu kilim fis lem. Blo yu stum, yu folem, yu stum fis. O yu save daeva. Mandrang ne, maten lil, maten toton lan lil, tet lil ne yamb. Be alem botak levul letas, ambe alem mondrok levul letas, be lemas levus, ya kam kutnaote letas, be levla letas, be ambisken alem botak levul letas. Mut letas, na alem botak levul la, le, ambisken maten lil alem tembeni lil. Fastaem, ol olfala oli stap raorao from reva. Ol man solwota, oli no save go folem reva. From blo olgeta solwota finis. Fastaem i gat wan raorao, wan faet, i stap lo reva. Sam man solwota oli kam stap karem bigmaf nasisa lo reva. Wan olfala i stum olgeta lo bunara. From reva i no blo olgeta, blo olgeta solwota. Nai nem sembel kaini iruo, nenglau, itil, kaini itil, nenglau, de ne ak mari, de ne ak neterop. I gat tri kaen wud, blo bae yu gat lo yu save mekem bunara lem, i gat namario, wetem wan oli talem nenglau, wan oli talem neterop. Namario, hemi ku mari, i tame letas, wop sar letas, ulisi tep, ngai se wop kul wari, ngai se wop sap. De ne ak nenglau i tame letas. Neterop, i talo utwus. Namario, rus blem, hem from i no gru olbaot, i gru lo saed lo solwota. Yumi mas tikim rus blem, faenem wan we i gud, ale yu sapenem. Ale narawan oli talem nenglau lem, hem tu, hem i stap nomo lo solwota. Be hem oli talem neterop nomo, hem i stap lo bus. Heni i tame, hem menrek wota, heni rifte i bulong, o rifte i felfel, i tame yakgu. I stap nomo lo yu, yu wantem katem ya wijwan, i gat ben wan, bae yu katem, be i stap lo yu, yu wantem katem ya we i ben, o i stret, bigwan, olsem wanem, be bae yu katem gogo, bae yu luk sep blem, bae i kam olsem bunara ya nao. Wop gutbul, wop sap. Wop sap bebe ulis te i pul mle i rikboi dau ngai se umengkei menge. Umengkei bebe murale. Of tal bank. Umbutak. Ngai se unrong lewa. Of beniak menge. Be yu katem, yu sapenem gogo finis, bae yu mas karem, bae yu mas sikrasem, karem wan botel, yu sikrasem gogo bae i smut gud. Afta bae yu karem rop blong hem nao yu fasem, bae i kam bonara ia nao. Of butuk, turem bali, mureng aso of srasem butuk lengkeli, lengkeli. Bae yu fasem daon fastaem. Finis yu mas purumbut long hem, bae i ben olsem bonara, ale yu fasem. Nao tata, if yu san nem sembel ia keo. Olfala i lanem mi blong katem bonara. Of tak nemben, nemben be of tak finresa. Of tembul, of monek lakamp, of ia yelyel yak dau murale, of ol sendrepte i bulong we i as beslik i avelvel dei. Ngai se we sera manaka ndendep beri ngai se we tewea ka telvas. Bae yu mas katem waelken. I gat spesel waelken blong hem. Oli talem lanwis oli talem nefinresa. Yu karem kam, yu katem, yu kam yu rusrusum long faea. Finis yu stretem, yu luk wan ples we i no stret bae yu stretem long faea. Ale yu save karem waea o pamtri we yu sapenem. Yu pusum i go insaed long waelken. Yu sikrasem, i gat spesel rop blong fasem long waelken oli talem telvas. Yu sikrasem finis, ale yu fasem long waelken finis. Yu katem i stret wetem bonara, ale yu save yusum nao blong sut long hem. Unrong long olse mami unrong long ndepte nemsel al fiangkeriei. Bum olse ndepte toti fiangkeriei. Leiemp unrong long nemsel al fiangker al taioni ale ume utelaflaf lua. Ngaseu sramen rep semsel nil mange. Taem, hao blong yu folem reva, taem yu save se wanem ples nao we naora i plante long hem o fis. Taem yu luk samtaem i gat long pul, be taem yu luk ol doti we i fulap long wota. Yu save karkaremaot, yu karkaremaot doti ia finis, bae yu jes stap luk ol naora nao, fis, yu save kilim olgeta nao, sutum olgeta long bonara. Taem u yas nem sembel kungkui mure. Umbele yem me lale yem pe mange unrong lewa vini nemsel. Naike membini aka mesembel. Ngai se wo ambi mandri wo sangsang wo taka pimbua. Ngai se wo sangsang li. Ngai se wo bulu wo putun yep mes ngai se wo ftau. Taem yu mekem bonara finis blong go, yu save go nao, yu save go folem wota nao. Yu go yu save sutum fis. Sapos yu sutum fis yu mas sikrasem. Katemaot gat blong hem. Nao blong hem dul nao alse bunra vasem sembel. Albuta long bunra vasem sembel. Dul blong i lef ses me yes albuta long bunra vasem sembel. Ol gel oli no save holem bonara from bonara i no blong ol gel. Hemi blo ol man. Be oli save folem reva blo pusum han nomo blo holem naora. Be blo holem bonara blo sut long hem, no. Bonara i no blo olgeta. Mi tumaka tara nivet. Mi bunjimi jatun mi si naora ma mungomgom. Naor mi ngomi jo repa nivet. Mi saksak mi jo mi totori. Mi stanap antap lo ston. Mi lukluk i go daon, mi luk ol naora oli ronron go andanit lo ston. Mi pusum han i go, mi karem.